शाम हो गई चिंटू, आजा खाना खा ले। हाँ मम्मा, आ रहा हूँ। सोरा, रोटा वणी ग्या रे, रोटा खाई ले। ए भाई, मो तो भूख नी लागी री अबार, मो तो तड़का में बैठवा दे। चिंटू, नहा ले, कल भी नी नहाया तो तू। करे कार्या, कतरा दिन हुई गया तो हापड़िया, हैं? हापड़ी ले रे, हापड़ी ले। ओ पप्पा, मो तो ठंड वाजी री, मु तो नी हापड़ू। सर्दी भी हुई गी देखो मो तो। ए वाह रे वाह वाशी, अपने गाम का किया तो के ठीक, पर अपने गाम के होड़े मेरे का गाम वाला ही केवा लाग्या के कार्यो तो खाली दीवारी ते दीवारी हापड़े। शर्म कर ले शर्म, क्यों नाम डुबई रो? बेटा, तेरे पापा को फोन लगा, जल्दी से घर आ जाएंगे। कार्या, तपई जी के फोन लगा। ए, आटो पिसावा बले मोकल्यो तो मने, जो अबार तक नी आया। ए, वां क्यां क्यां उबा विग्या वेगा ने बीड़िया ठोकी रिया वेगा। धाधू करेगा या घरे आया ने। ए, हुआ ही बिन दे रहते ने। लगे रो, लगे रो, आप जाओ। चिंटू, मार्केट से सब्जी लेके आ जाना। ए, वो सब्जी वाला आवेगा नी बार अपने वाट में, तो वती सब्जी लाई लीजे। हाँ, ने खेलवा खेलवा में भूली जो गयो नी, तो खाड़ा ही खाड़ा ती दई दई ने माथो लाल कर दूंगा टमाटर हरीको। चिंटू, बेटा बहुत गेम खेल लिया तू, पढ़ाई कर ले अब। ए, पाछे बंदो, पाछे बंदो, मार, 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 बके दे, बके दे, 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 ए, मार गोरी खुटी गी। का रे सोरा, आखो दन कई इनी फोन का ठीपड़ा में पड़्या रो। ए, बारने की दुनिया देखो के नी देखो, ने थोड़ी खंड देर किताब ही पकड़ लो। इवा मोड़ी फोन में दे, दे, मार, मार, कजा करो, आखो दन हाका करो बेंडा मजू। अरे जीसा, अरे, अब बोलो मत, बोलो मत, मु मार देगा बंदो, आ मत, अरे, मु नॉक वी गयो, मो कौन वैसा वेगा? पापा, ऐसे तो मजो नी ही रो यार। अपन एक काम करा, के अपन वहीं पर चल के उनसे बात करा, जदीज मजो आवेगा दर्शक हाँ के। हाँ बेटा, बहुत सही कि रो तू। चलो, वहीं पे चलने बात करा। ओ चिंटू के पापा, यो कसी जगह बरी गत की जगह में ले आया थी? हैं, कौन है तीन पैया की सोरी? मैं के गांव में बरी गत की जगह कही री? कदी तारा मुंडो देख्यो तने? ये लिपण पोतण तो करी मिल्यो, आका देश मलक को। अतरो तो देख, मैं घर में मान लिपी ने पोती नी मिल्यो ने, तने ते मुंडा में पोती मिल्यो। शर्म करो, शर्म। अरे जीसा, कई वेगो? अरे पामणा आया ही, अणा ती पामणा सार तो नी कर रिया ने, ये यूं ही मुंडा पे कई भी कही रिया होणा के, मन में राखी लो जो भी कहनो है वो। अपने घर की बात है या तो, बाद में बोले बुराया कर लांगा अपने। बेटा, बेटा, वो बार तो हाणा के हामो तो मत को। पामणा सार करी ना के अणा सा पाणी की पूछा और कई। पामणा सार कितरू करा जदी? आओ पामणा, सा पी लो, चालो, घर में चाला। ओ भाई साहब, हम तो सा वा नहीं पीते, हम तो सिर्फ यहाँ पर वो गांव शहर वाली वीडियो चल रही है ना, तो इसलिए कंपटीशन करने के लिए आए। तो हमने सोचा कि क्या बार-बार शहर में, गांव में, शहर में, गांव में करते रहेंगे, एक जगह कंपटीशन तो नहीं कर ले। पहले हम जो भी चीज बोलेंगे ना, आपको आपकी गांव की भाषा में बोलनो है वणे, ठीक है? तो हमजी गया वेगा आप, तो शुरू करा। ए भाई, मारे हमज में तो कई भी नी आयो, सब माथा ऊपर थी निकलियो। पुआ, कई के तो वेज का। चालो तो कशो कंपटीशन कर जाती, कंपटीशन चालू करो अबे, चालो। बुक को आपकी गांव की भाषा में कतरू बोलेगा? ए, ऐसा कई सवाल पूछ री? वणे तो किताब के किताब। ने चाय को क्या बोलेंगे? सा, सा की वाटकी। बिस्किट। बिस्कुट ने टोस। हैंड वॉश। ए हाथ धोवा को हाबू। नेल कटर। नख काटवा को गट्टो। बैल, बैल को क्या बोलते हैं? अच्छा बताओ। ए मारकड़ियो हांड, ने बल्दियो, ने बल। चाकू, जिससे हम सब्जियां काटते। सब्जियां काटवा को? वो तो दातरो। खरपी, गडारियो। ए गडारिया थी ने खरपी थी कौन सब्जियां काटेगा वो? जिससे पे हम सोते हैं ना, उस बेड को क्या बोलते हो आप? ए माचो, पलंग। वाकई में गांव के गवार के गवार ही रहेंगे, गांव के गोते सबके सब। ओ पामणा, पामणा हो, अणी बले कई नी कि रा ततरी वार ती तो। ते माई गांव का गोता ने गवार कई रहा तो मी कई नी कांगा काओ ताए, हैं। तब ताए लपेटा में लेवा दो, गांव का खाड़ा कशा वी वताणा ताए। दे तो रे, दे कार्या, दे, दे, दे। जीसा, तो डांग की दो, हाड़ा की दो। ए भाई, कर मारी लागी रे, मारी तो टांग तोड़ दी। ओ मेरे डैड, मेरे पप्पा, मेरे भाई जी, मारो मत, मारो मत, मेरे पप्पा भाई जी को लागी री वेगा। ए कार्या की मम्मी, देखी कई री, दे हाड़ा किते, वेलण लाव कई। ए नी जाओ रे, मो कुटी दियो। भाई काऊ जीसा, नरा दन का हाथ करी रिया था मारा तो, मारवा बले कणे कणे, वो कार्यो बार तक लपेटा में नी आयो, हो रियो, ये तो पामणा लपेटा में ही ग्या। वाह, हाथ और करी रिया कई, मु मारू के एकादी और, तारी, मारा ही हाथ घणा करी रिया बार भी। न्यू तो कोनी के दर्शक थी बात कर ले ने, मैं पुरानी बात छेड़ रियो बे, रात गई ने बात गई तो कोनी ने। दर्शकों, वीडियो कसी लागी? जन्ने भी अंत तक देखियो नी, वो कमेंट में आपको नाम सहित 08 लिख दीजो। हाँ, न अगली वीडियो जन टाइम पे भी आवेगा नी, जने जने कमेंट करियो, वण को नाम लांगा मी। अणी बले ध्यान राखजो।